زەینەب چەن ڕوو ڕوو کردید، چەن خەم لە دڵ کو کردید. زەینەب چەن ڕوو ڕوو کردید، چەن خەم لە دڵ کو کردید. لەوان لاشەی چەن کەسد شین و کتەڵ کو کردید. زەینەب وە زام سەختەو چوی سەبووری دڵ دایدەو. مەرگ چەن عەزیزەیلد وە حوزنەوە دیدە چەو. مەرگ چەن عەزیزەیلد وە حوزنەوە دیدە چەو. وە ناو خودای مهرەبان هاتیمنەو ئەرادان تماشاکەرەیل عەزیزەیل، وەل میوان تازەێگەو، مەلا هشام مندلاوی. فرە فرە وەخێر هاتید. خێرەندار بوید، موفق انشاءالله مەلا گیان. مانی نەوید انشاءالله. سەلامەت بوید، موفق انشاءالله. خودا عەزادارید و خزمەتت قەبوول بکەێد. اجمعین انشاءالله، برای گەورەی، سەلامەت بوید. خودا موفقت بکەێد. لە ئەوەڵ پرسیارە پرسیم لەلید، ئمڕوو تەتەوڕات فرە بوێ لە ساحەت حسینی، لە بان لاین ئەنغام و ئەلحان و قەسیدە و لە کل مەجالێک تەقریبەن بویشیمن، لە لاین تازیە و ئەگەر لە لاین سرعەوە بوود یا لە لاین سینیەوە بوود یا لە لاین ئەوزان شعریەوە بوود. چ ڕەئیدە وەی تەتەوڕاتە مەلا؟ طبعا حقیقەتەن ئمڕوو وەی رووژ مبارەکە، دعا کەیم لە خودا، خودا وفقمان بکەد وەی لقا انشاءالله ئەرا خزمەت محمد و آل محمد. آمين يا رب العالمين. شەو استشهاد حەسەنە، صلوات خودا لە گیانی، یەکم کورەیل رسول اللهس. طبعا ئمڕوو دینیدن خوانستن کی خودیشم دیر نید لەی کارە، باعتبار یەک صنفیمن، بەڵێ، کە خدمەی ئەهل البەیت و خوانستن و کذا. ئمڕوو لازم، یعنی یەک چشتی دیرد ئەهل البەیت، یەک نەکهەی دیردن، ئی چشتە لەلی لازم نەچد. خۆ. ئیمە نیەود هەر چشتی عالم بکەن لازم نزیکیان بویمن و لازم ئی چشتە بکەیم تا ئی ذەوقە مەسەلەن زیای بوودن. ئیمە لازم چشتی بکەیمن، یەکم چشت خودا وەپی رازی بوود، دویم چشت بدینیم مەکانەی معصوم کەم نیەود وەپی ئی چشتە ئەگەر کردیمنەی. بەڵێ. هەیسە دیریدن شەرعەن ئەگەر داید لە سینگد، ئەو داید لە سەرد، ئەو شوور داید لە خوەد، ئەو وە کێف خوەد داید لە خوەد، خۆ ئشکال نیەدیرد یە. نا. ئشکالی نیە. بەس ئی خوانستنە کی کەیدەی تەئثیری ئەرا معصوم نەتیجە دیردن، ئەرا قەضیەی ئەهل البەیت کی بیشیمن زیاترین عشق عالم ئەرا ئی کارە بوودن. بەڵێ. تا راح عالم نەقدت کەن، عالم وەپید راح قسیە کەن، باعتبار یەک چشتیگە مەئلوف نیە. ئەو ئی چشتە مەسەلەن ئی تراثە کی ئەرامان هات، بێئن تەغییرات فرە وەپی راح کەفدن. ولا ئمڕوو دینیدن ئیسە فرە هەس قەسائد. خوەی هەگ حتی قەسائد قەدیمەیلەیشم گشتی ئەلحانە، گشتی ئەطوارە. لە هەفت مەقام رەئیسی هاتگە کی ئەوەل حروفیان صنع بسحر، یعنی سەبا و نەهاوەند و کذا. ئی مەقامات رەست و عەجەم و ئی مەقاماتە خۆ گشتی، گشتی ئەنغامە. بەس هەس چشتی حزن وە دلت خەدن و هەس چشتی بەدەد ئەرا چشتی، ئەرا خەیالی تر بەدەد، لا سامح الله ئەرا تەرەب بەدەد. و یە ئشکالاتی ئەوەلەن یە لە مەقامەیەو. خوەی گشتی لە مەقامات هاتەیە. ئیسە هەر چشتی خوانیدەی مەقامە. بەڵێ. هەر چشتی خوانیدەی تەورە. بەس هەس تەوری حزن هاپی، هەس تەوری بەدەد ئەرا شوونی. ئەو بویشیم ئەو تەورە نییە، ئەو هەنەسە، ئەو لەحنەسە. خوێ تەور و لەحن فەرق بەینیان چەسە؟ ڕوحیە فەرق بەینیانە. ئی، طبعا. هەسە ڕوحیە، ڕوحیە غنا. ها ئەو متلقیە، ئەوە خبرە نیەدیردن. بەڵێ. ئەوە ئەژنەفتگە یەک ئۆغنیەی نزیکە ئەرا یەکد ناو بکەێ ئۆغنیەی فلانە. بەڵێ. فکر نیەکەد یشید یە حزنە وە مل ئەبا عەبدالله، فکر نیەکەد یشید یە مەسەلەن یە خوەی ئەساسی، ئەسە مەسەلەن تیایم ئەرا نەهاوەند مەسەلەن. مەسەلەن نەهاوەند، بەڵێ، نەغەمەی حەزینیگە مەسەلەن، جەنابت زانید. بەڵێ. مەسەلەن تیاید یە جا چی خوانیەت، یە جا خوانیەدن مەسەلەن وە طریقەی توی بخوانیدەی، هنە ئەفراح مەسەلەن. حتی ئەفراحەگەی حزن هاپی، یەک نەکهەی دیردن. نادِ عليا مظهر العجائب. بەڵێ. تجده عونا لك في النوائب. یا وە قەسائد ئەفراح ئەهل البەیت، تۆی بکەی دێ حزن. مەسەلەن تۆی بکەی دێ نەعی، تەغییری بکەیت، ئەو بکەی دێ قەسیدەی نەعی. بکەی دێ قەسیدەی بکەی دێ قەسیدەی: طلعن من خيام حسين ويصيدا، نظرن عالخيام وعيونهن هلن. بەڵێ. قورئان توی بخوانی دی، هم كذلك، یعنی و طریقەی تیادن. قەصدمە، یعنی، ئیحا ئەراد کەد یەک روحیەی حزنی هاپی. خۆ. ئەگەر چگی دەرا ئەنغامی، مەسەلەن، هەس لەلی نوعی لە سرعەت هاپی. خۆی سرعەت کەمی خەدەپی نەغمەی انتیادەپی، یعنی تەکنیکەی تیادن ئەرا طرب چدن. فکەمی تخفیف بود لەی کارە، لئن ئی مجتمعەتای سە فێر نەویە بئن یە گشتی خوەی مقاماتە و ئەنغامە و ئەطوارە. ئیمە ئیشیم ئەطوار. خۆ. ئیمە کە قڕا ئەهل البەیت ئیشیم ئەطوار. ئنما خوەی ئەسڵ کارا حەقیقەتەن خوەی خاس ملا هشام، ئمڕۆ ئیمە توایمن ئەی مەردمەگە تماشامان کەن بفەهمن ئیمە چوین وەسڵ قەسیدە کەیمن را مەردم. مەسەلەن، ئەلان ئیمە ئەگەر بنیشیمن هە بەس ئەطوار قەدیم بخوەنیمن و تراث بخوەنیمن، کەسی ئەجوەنی دەمان. طبعا. خاس، تا چ حەدی توێنیدن نەغمە بنەید و لەحن بنەید دەبان قەسیدە؟ مەیش مەراد، هەیسە زانیدن مەزجی بکەید. هەیسە طریقەی خوەمە و مەزجی کەم بین قەدیم، یعنی، مەسەلەن، تیام لەلی بەم، بەڵێ. لە ئەطواری بە مشکلە نیە، بەس کی تیام کەمی حەداثە خەمە پی، لئن ئەو وەختە یە ئەحدەث چشتی بی. ئەو وەختە کی ئی تراثە، یعنی، خوانستن یا حەدیث بی ئەو وەختە. بەڵێ. هەیسە وەخت ئیمەیشەم یەکی خوانیمنەی، روژی تیاد هەم بوودە تراث. بەڵێ. ئەرا وەجبەی تر. بەس تو ئمچە بوودن ئەو نەکهەی عەزای ئیمام حسێنە، ئی حزنە، تا سەیطر بکەیمە مل قەسیدە، نەچدە را ئەطوار غنا و طرب. لازم ئەو حزنە وەپی بمینیدن. مفروض وەپی بمینیدن، بەڵێ. یعنی، مفروض وەپی ئی حزنە بمینیدن، تا نەکهەی نەچدن. جار جار هەس لەلی قەسائدی لازم هن بوودن، یعنی، سرعەت وەپی بکەفت. مەسەلەن، شەوە ئەنصار ئیمام حسێن، شدەت توادن. مەسەلەن، ئەوەل قەسیدەی مەرکەزیین ئەبەل فەضل عەباس لازم حزن وەپی بوودن. دیم قەسیدە مەجال نیەدیرد، لازم قوت وەپی بود، شەجاعەت وەپی ئظهار، بەڵێ، کەید. ثم ئەو کەسەیلە کی تەماشکەرەیل عەزیزە کی دیننەمان، فکر کەم بیەنی قەسیدەی خوەی هاوردە شاعرەگە و خەڵاس و لەحنا خوەی هاتە بانی و نیەزانت نیشیدن و ئەطوار نەیدە بانی و جار جار لە مل مەنبەرەگە تۆرا چد لەلی، تۆرە تر نەیدە بانی. ئەو دینید یەک چشتی ئلهامی را تیاد بیەنی تۆرا تەغییری بکە. هە لە بان مەنبەرا جار جار. تەمام. تۆرا غەیر بود و لەحنا غەیر بود و چشتەیلە بودن. قەسدمە تراث، نعم، دۆر دیردن، ئەرا چە؟ ئەرا تەحسین، ئەرا خاسترین قەسائدمان بکەیمن. ئنما هەیسە باید بخوانی تراث، نە، لە طامی موجودە. و فعلا خوەیشم خو، یعنی، واضحە وە گشت مەجالس. ئەطوار نەجەف، ئەگەر توی بخوانی دێ ئمڕوو نزیکە ئەرا تراث. بەڵێ. تەکنیک نەجەف اختلاف کەد لە قرائەی کەربەلایی. جەنابت زانیت، ئیمە ئیسە گشتمان کەربەلائی خوانیمن. بالعکس، ئەطوار نەجەفیشم صعب وە ملمان نیە، خاصەتەن ئیمە کی ئەسواتمان بیشیم لە مەنەلیە و لەی خانەقینە و لەی بیشیم، بەڵێ. ئی مناطق کی جەوەلیە و کەدا، باعتبار مقام دەشت و مقام ئی چشتە. ئەخە ئەسڵ مقامات خا بیشم ئیشم ئیسە عاجز بون جەماعەت. ئەسڵ مقامات گشتی هە کورد کردگەسی. بەڵێ. هەلە، هەلە سێگا و بەیادەوە. چوارگا و پەنجگا و گشتی هە هە ناوەلیانیش کوردیە. هە گشتی هە خوەی ناوەیلیشم کوردە. و یەیشم کتابیشم ها، يمكن هاپی شنەفتمە را يمكن حامد البغدادي قارئ مقام خوەی. کتابی دیرد. لو حامد لو حمید، یعنی ناوەی کەمی تەرەدد دیرمە بینیام کامیان لەلیانە بالضبط. للدقة یعنی ئیشم. بچن تابع کتابەی بکەن، ئوسول مقاماتیشم لە کورد هاتگە. بەڵێ. لە مقامات، لەو شوونەیلە کی وە جەوەل بینە و کەدا. فقەسدمە، ئی چشتە لازم وەی قوەتە بمینیدن. ئی تراثە بمینید، بەس نەکهەی حزن نەچید ئەگەر سەریع بی قەسیدەیلە. ئەگەر خوانستید مەدرەسەی نەجەفیە، مەدرەسەی نەجەفیە ئمڕوو ڕوادی کەمە. ئللا وە نەجەف هن دیرن. وەلە صعب نیە قەرائەی مەدرەسەی نەجەفیە ئەو هن. بەس مشکلات ئمڕوو ئەذواق عالەمە غەیرەو بیە وە ئەتجاه کەمی تەکنیک کەربەلا و قەرائەی بیشیمن مەجالس مشکلەی کەربەلا. لەتی نیە. نە مشکلەیشم. بەس مشکلە هاکو. نعم. ئمڕوو مشکلە دیریمن ئەگەر ڕادودیگ بتوێدن معروفەو بود، یا ڕادودیگ بتوێد بچوو دەرا ترند. نعم. بایدە چشتی بکەێد خلاف ئێ قاعدەی فقهیە، خلاف ئێ مەجالس تازیە و مەجالس حزن ئەبا عەبداللە، صلوات خدا لەلی بود. تی چە کێدن، تی یەک چشتی کێدن خلاف و دەرا ئێ چشتە، تا بچوو لەبان ترند. جو آخر اعتذاری داوزنی لەبان فەیسبوک وشی اعتذار کردمە لە جمهور. چە ڕەئی دەوەی چشتە؟ طبعا خوەی مؤمن، یعنی، مە ڕوایات دیریم عن أهل البيت، مؤمن قليل الخطأ، قليل الاعتذار. یعنی، چەنی زانت ئەخطا نیەکەد و چەنی زانتن تا اعتذار نەکەدن. لأن ئهانەس ئەرا مؤمن اعتذار بکەد، کەم قیمەت هەرەی بودن. بەڵێ. و یە گەن کاریگە، غلطە. ئیسا ئەو ڕشکیە شنەفتیمن جەماعەتی کی خوانستن، یەعنی، مەعقول نییە، حەتا وەنەو ئستۆدیۆ ئەقەل چیش هەم یەکی هەم خڵاس کردگە خریجە، کی وت عەلی ظالم لكل من ظالم لله، مەسەلەن. بەڵێ. ما ئەرای نیسام، وتم بنیس عەلی قاصم كل من ظالم لله. قاصم، یەعنی قاصم ظهور الجبارين. ئیمە گشتمان نیسیم، باوگم نیسید، من نیسم. فقصدم شعریشم ذوقە، و جار جار قسیەیلی هەس، تەرا و هەنیشم نییە، یەعنی شاعر گەورەیگە هەفوەی دیردن. چشت طبیعیگەیە. ڕاست. دینیدەی لغویەن، دینیدەی زەحف دیردن، دینیدەی مەسەلەن قەسیدە وەلی نیەتیاد، مصطلحی تیاد وەلی، مصطلحا ئەگەر نیاردەیلی، ئەم وەرجە لەلی مصطلحی وتگە نیەزانت تەغییری بکەدی. المقابل، ئی چشتەیلە کی کەنەی هەیسە وەی نووگە. ظاهر الأمر توید انتشار بکەید، بچو ئەخطا بکە تا عالم نەقدت بکەن، ئمجا دیای ئەوە هەنت بکەن. مجتمعەمانیشم مع الأسف ئەرا امعات چد، ئەرا تەوافه چد. باس ئەرات کردم وەرجە ما بایمە بان. بەڵێ. استشهاد حەسەن بی، صلوات خدا لەگیانی، ئەوەی رووژی مبارەکە 7م سەفەر. چگیمن ئەرا سلیمانی لە حسینی حەکیم خوانستم. خدا شاهدە، یەعنی ریا فرە متعب بی، یەعنی، وضع تزانی دیشم شارعیشم یەک سایدە و فرە هنە، یەعنی، جەوەلیگە چی دەبان و کەذا لە دەربەندیخان. المهم چگیمن مەجلسا تەواو بی. مەجلسا پەنج شەش هەزار نەفەر دیەی لە تەواسڵ اجتماعی. یەکی دەرچگ وت، لەقتەی وت، دیەتی بی لەقتەی وت، وت دکتۆریگە ئەبرارام دەی نیام چە. دینی تا شەوەکی عالم 6-7 ملیۆن مشاهد بەس یە دیە. و عەزای کوڕ رسول الله هیچکە ئەرای انتباه نەکرد، مەسەلەن لە عموم عراق خۆ بی ئی عەزای ئەهل البەیتە کەم ئەرای انتباه کردن. ئیذەن مجتمعەمانیشم مشکلە دیردن. مشکلەی مجتمعەمان کی یەکی چەنەیە مەسەلەن تیاد خەتەی کەد متعمدە. ئەذا سەهوەن خۆ خدا سامحی بکەد. بەس ئەگەر متعمدە، بئەن خەتەی بکەدن، تا عالمان نەقدی بکەن، تا عەڕض خوەی بکەد ئەرا ئیهانە، تا عەڕض خوەی بکەد ئەرا شبهات، ها؟ خۆ. یە خۆ مشکلەیگەیە. ئیمە دیریمن حەتا لە بەرامج تەقدیم و لە هەن. خوەی یەک جار لە جارێل بەرنامەجی دیم ئەرا یەکی لە مذیعەیلا، نیەتوام ناوی بارم. نعم. خوەی وەت متعمد کردم ئەی پرسیارە بپرسم لە مقابل. تا ئیسارێ هن بکەم، تا ئیسارێ ئەی سوالە بکەم، بیلم مشاهداتی بچدۆ بان. مع الأسف. ئیمە الان هاتیمن ئەرا ئەوەڵ نەوبەرمان ان شاء الله. ان شاء الله چیمە نەوبەری. إن شاء الله. هایمە خزمەتدان. تماشاکەرەیل عەزیزەیل، ئیمە چیمە نەوبەری و چیمنەو ئەرادان. هاتیمنەو ئەرادان تماشاکەرەیل عەزیزەیل، لەی بەرنامەی مبارەکمانە، تۆنەی لە دڵسوزی هاوەلمانە و میوانە عەزیز و نازاری، ملا هشام مندلاوی، دوبارە وەخێر هاتی. سلامت بوین، موفق ان شاء الله. یا خدا سلامتت بکەێ. أجمعين إن شاء الله. ئیمە بەحسە ترند کردیم و بەحسە ئەلحان کردیم. ئەلان توایم بچیمنە ناو لاینە ترەو، لاینە خزمەتەو، یونید ئێ خزمەتە ئیمام حسێنە. یە فەریضەیگە هەبانمان تا عادەتیگە و کارێ بیمنە حرەکاتیگە کەیمنە و تەواو. طبعا شعائر اهل البيت صلوات خدا لەگیانیان، احیائی ئەمریگە لە خودا. بەڵێ. ئەرا؟ لەئەن یانە خینیان ئەرا خودا دان. تیایدە ئەرا حەج، خودا ئیشید: إن البدنة من شعائر الله. بدنە یەعنی کاوریگە سەری برن و حەج. یەکی، مەسەلەن یەکی کی چیدە ئەرا هەدی. سەر کاوری برد. اعتباری کەد خودا شعیرەیگە لە شعیرەی خودا، بئەن یەعنی نیەود عەبری بکەید ئللا وە عذر. ئەگەر ئەذا دیرید، مەسەلەن صدقة أو نسك، یەعنی چی چشتەیلی لە شوونی هن کەیدن، عەوەض کەید. ئەو چید 3 رووژ رووژگ گرید، 7 رووژ لە ماڵ گرید، یەعنی عەبری نیەکەید. کاوریگە خودا ئەرای ناس وە قورئان، بدنە و شعیرە، و ناس ئەرای وەزنی و احترامی و تەقدیری، مع العلم چشتیگە هیچ خودا لەلی استفادە نیەکەد. لا لە خینی، لا لە گوشتی استفادە نیەکەد هیچ. ئەرا بەشەریەتە، بئەن یە شعیرەیگە تەنفیذی بکەید لازم. ئەگەر کاوری خودا ئی هنە داسە پی، اهتمامە داسە پی وە قورئان، ئیمە بعيدا عن، یەعنی عن الفارق، دیرید اهل البیت صلوات خودا، خوەیان احیای ئی دینە کردن، خوەیان اظهار ئی دینە کردن. یەعنی معقولە حقوقیان وەلەی خودا محفوظ نیە؟ ئیمە کی تیایم شعائریان حفظ کەیم، کی تیایم ئەرا شعائریان، کی تیایم تجسید مەجالسیان کەیم، کی تیایم قیەمیان بەحس کەیمنە را عالم، غایەمان چەسە؟ بەیان ئی فکرە کی خودا دەس نا بانی و اعتباری کرد شعیرەیگە و اعتباریان کرد بئەن یانە قاپی خودان، ئیمە ئی قاپیە وسایمەسە لای. و توایم بیشیمن وەو کەسەیلە کیشم توان بان، خو ئیمە ئمڕوو ئەهل البەیت، ئیمە بویمن، کەس نەودن، هە خوەیان بەرزیە ئی خودا داسێ پیان، و ئی مەنزلەتە مەوجودە ئەرایان. ئیمە توایم ری ئەرا خوەمان ئەو کەیمن، و ری ئەرا محبینمان و محبی ئەهل البەیت لە خلالمان، ئیمە خودا هیشتەمان، اختیارمان کرد بئەن ئی خزمەتە بکەیمن. ئیمەیشەم ئەگەر ئیمام حسێنیشەم دووسمان نەداشتا ناتیمە ئی ریە. هەرەکی لەلیمان دەنگ شیرینی دا چگەرە شوونی، مثل ما فرە لەلیان، مع الأسف، یعنی چگن انحراف کردن و چگن بینە مطربین و بینە غیر چشت، مع كل الأسف. یعنی قەسدمە لە ئەوەلەو نەهاتیانە ئی کارە ئەشرەفتر بی. یعنی ئیشم هەم نوعیگە لە نواع ترندات ترە، هەم فترەی خوانی دنیا هەم چوو دەنگت خوەشە و چیدەرە غیر ری. فقەسدمە ئەهل البەیت، نعم، شعائریان احیائی ئمڕوو راس مستحبە، بەس مستحب مؤکدە، تأکید استحباب شعائریان. لذلك امام جعفر الصادق صلوات خدا لە گیانی کی قرآن ناطقیگە، کی دەس عالم برین و منعیان نەکرد ان نەچن ئەرا زیارەت أبا عبد الله. مع العلم حج کی باسی کریم لە بدایە، وتیم بدنە و ما بدنە و شعائر حج. حج ئەگەر خطورە دیرد نەچوو. چ عظمتی دیرد امام حسین کی ئەگەر خطورەتیشم دیردن، ئیشد ئەبید بچوو. ئەگەر کوشتنە ئەبید بچوو. یەک چشتی ئەوسا کردن زەمەن متەوەکل، سمل العيون، یعنی هاتن یەک سیخی گەرم کردن، نانەی لەی چەوە ئایەم، راسەن چەوەیلی دی کوری کردن. یە چشتی عملیە جراحیە نییە، نە مخدر ئاپی، نە چشت ئاپی. بینی قیژە دا، چە بی حالە، هەس لەلی لە هووش چگ، مرد. جعفر صادق صلوات خدا لە گیانی منع کەس نەکرد، وت بچن. یەکی چگ دەسی برین. وت ئەو دەسات بار، دەس عدل بکە، ئی دەسە نەدە پیمان. وت ئەو ساڵ هاتم ئەو دەسا برین، نەمەنگە دەس ئەران، بەس ئی دەسا مەنگە، بوڕنەی تا. سبحان الله. خاس ئەگەر ئی چشتە، ئی شعیرەتە مهم نەهاتا، ئی شعیرەتە ئەگەر قاپی لە قاپی خودا نەهاتا، جعفر صادق چی وتە پیان هەلاک خوەدان بکەن و روحدان بچێت؟ تزانی دەس بریەت، عضویگە دەس، دەس حتی وە دزین وە شەرع بەنانی بریەت، یعنی بیشیم مقدمەی پەنجەی دەسی بریەدن. اتلاف ئەو دەسە کریا، ئەو عضو، ئەو مەسجدە کی لە مەسجد، إن المساجد لله، یعنی منطقەی سجودە لە هەفت، هەفت چشت سجود دیرێد، چەهرەی ئایم و دەسەیلی و پایلی. یە بریا اتلاف بی. جعفر الصادق وت بچنە ئەرا ئیمام حسین. ئاخر چشت کوشیان. لذلك شاعر عبد الرسول محي الدين کی ئیشد يحسين بضمايرنا، ئی قصیدە کی خلدی کرد، حقیقەتەن کی خلدی ئی صورە کرد لەو تاریخە. والله لو قطعوا أرجلنا واليدين نأتيك زحفا. یعنی ئی چشتە بیە. ئی چشتە بیە و ئی شعیرەتە احیا بی وە کی؟ وەو کەسانەیلە کی وڵی نەکردن. لذلك مستحب مؤکدە. و ئەگەر بایدەرا ڕی ئیمام حسێن و نەهج ئیمام حسێن بدینیدن، ئەهل البەیت صلوات خدا لە گیانیان، ئی منهاجە اعتباری کەن، دیای 50 ساڵ دیای رسول الله، اصلا احیاء جسد امەی اسلام کرد، لەو روژ تا ئی روژ. خو. ئمڕوو دەلیلی چەس؟ ئمڕوو ئی غەزە دەلیلیە. هەی غەزە. هەی غەزە ئیمام حسێن دیە؟ نەدیە. بەس ئەوە کی وسا وەلی، و مل نەهجی ئیمام حسێنە. تە ئمڕوو فکر بکە، ئمڕوو ئیمە، مەسەلەن، ئەتباع مەدرەسەی ئەهل البەیت ناتایم، شیعە نەهاتایم. یەمەن، مەسەلەن، شیعە نەهاتا، ساروخی لەلی وەشان خستەرە غەزە؟ لبنان شیعە نەهاتان، وسانە چەهرەی؟ حالمان حالی دول عەرەبیە کی مطبعن. هەرەکی لەلیمان یەک سەفارەی رە ئیسرائیل کرد و نیشتە، یەڵا، یا خودا کەریمە و رسول الله، مە نەدەرچگ یەکی لە بەغدا وت رسول اللهیشەم لە صلح الحدیبیە هەم دووسی وەل یەهود کرد؟ یعنی، نا چ عەقل هنی دیردن، چ فکر، مع العلم صلح نەکرد رسول الله وەو مەعنا کی خوەی فەهمستگەسەی. بەس نوعی لە مهادنە بی، لە بوت زیارەی مەککە و لە بوت وەضع حجاج. قەسدمە، ئمڕوو یەک شەرارە لە شەرارەی ئیمام حسێن وەلدی ئی مقاومە ئیسلامیە کرد. یەک شەرارە لە شەرارەی معرکەی ئیمام حسێن وەلدی ئی جەمعە کرد کی لە ئەتباع مەدرەسەی ئەهل البەیتن، ئمڕوو یە نەتیجەیانە. وەلدی ئی کشوەرە کردگە، نابود ئیسرائیل گشتی کرد. صحیح. یعنی، ئمڕوو ئیسا فکر بکە ئیران شیعە نین، مەسەلەن، ئەو ئەتباع مەدرەسەی ئەهل البەیت نین. حالیان حال مصرە، حالیان حال ئوردنە، حالیان حال سوریەسە کی بەس یەک یەکە کوشن تا بەس ئیسرائیل و ملیان رازی بودن. یە ئیمام حسێنە، ثەورەیگە، لذلك ئەو رووژە کی دەس عالم برین و چەو عالم کور کردن و سەر عالم برین، ئمڕوو نەتیجەی ئمڕوو یەسە کی ئیمە و مل ری حەق وسایمە، وسایمەسە چەهرەی باطل. خو، الان ئیمە نەقڵە هن کردیمن، نەقڵە خزمەت کردیمن، الان توایم بچیمنە ناو ئی موضوعی ترەو. یعنی دوینید ئی مەردمەگە تیان خزمەت کەن و ئی مەردمەگە تیان چیشت بەش کەن و ئی مەردمە دوینی مناڵە و گەوراسە و جاهڵە و جوانە و هەرچگە ئایم هەسە لێ، یعنی بیشیم لە موسڵمانە شیعەت ئەمیر المؤمنین، دوینیدان تیەن را خزمەت ئیمام حسێن لە فطرەتە، و ئی فطرەتە چەسە هاتێسا ئی دڵە ئی مەردمە؟ یە دعای رسول الله. إن لقتل ولدي الحسين حرارة في قلوب المؤمنين. یە دعای رسول الله بیە. ئمڕوو ئی مناڵە کی دووس ئەهل البیت دیرد، یە دعای رسول اللهس. بەڵێ. کی دعا کرد، کی رووژێ کی اکفان توزیع کرد، کفن و ملیان توزیع کرد و امام حسین نەدا، دا فاطمە صلوات خدا لە گیانی، دا امام علی، دا حسن، نەدا حسین. وەرا خوەیشەم هیشت لەلی. وتنە پی ئەرا یا رسول الله نەدایدە حسین صلوات خدا لە؟ وت یە کوشیەت سليبا کذا و کربلا سەری برن. یعنی شەرح ئەرایان کرد چە بیە وە رووژ کەربەلا. ئیمام حسێن مڵاڵ بچیگە و لە نەو ماڵ بەحس کەد رسول الله ئەو وەختە. بەڵێ. دیای 50 ساڵی کارە و ئیمام حسێن بی، صلوات خودا لە گیانی. کی فاطمە دعا کرد، وت کی گیرێدە ملی، وت شیعەی خودا ئەرای خەلق کەد. ئەوە ئیمەیمن. نعمەتیگە، دعای رسول اللەس. ئەمجا وتە فاطمە، وتە پی نە، بە سەرێ گیرن، عەزا ئەرای کەن، هنە ئەرای کەن. چە ئەرای دعا کەی؟ دەس کرد فاطمە دعا بکەد، التقاطیان کەم رووژ مەحشەر. چی بیشی يلتقط الطير الحب الجيد من الحب الرديء. و مل أعراف وسن أهل البيت، صلوات خودا لە گیانیان، ئەوە کی توانێ عەبری کەن. ئەوە کی زانن محبە، ئەوە کی زانن نعم ولایەی صک ولایەی أمير المؤمنين دیردن. و دینید ئیمام حسێن قاپیگە ئەرا ئی قاپیەیلە کی خودا ئەوکردێسەی ئەرا جەنەت. ئەمجا رسول الله دعا کرد، صلوات خودا لە گیانی، وت ئی فطرەتە، ئی حەرارەتە راح مینیدن وە قلوب مؤمنین. دینید مڵاڵیگە، یە چە فەهمستێ؟ دینید جارێ هیچ نەفامستێ لە دنیا. جەنگ کەد وەل داڵگی، ئیشێ زەنجیری ئەرام بسین، بچمە ئەرا تەعزیە، بچمە ئەرا وەلدان ئاو بارم تەوزیع بکەم. مەواکب، ئمساڵ بدین مەواکب، هن مڵاڵ، ماشاءالله، دینی دانک مەوکبی کردگە. حەقیقەتەن یانە فطرەی سەلیمیگن یانە، یعنی، صدق دیرن. دو گلاس، سە گلاس ئاو ناس، قوری چای ناس، جو قوریەیشم سەردە چایەگەیشم. بەس دینی دێ کەئەنەما یەک مەفخەرەی دیرد، کەئەنەما یەک مەنزلەی بێن خوەی دیرد و رەفیقەیلەی گرد کردگە و چەنی مڵاڵ وەلی هەس گردەو بینە. ئەی مڵاڵە لە نەو ماڵ نیەگریەد، نیەگریەد، هارە، ئاگرە. دینی دێ لە نەو مەجلس ئیمام حسێن نیشتگە و جار جار گیرد و ئسکتە و ئشنەوی ئسکت بوو، ئەگەر تۆز قسیە بکەد ئسکت زیاتر بوودن و احترام گرد و التزام وە وەقت کەد. م دیمە لەلیان وەرجە خەطیبا تیان نیشن، یعنی ملتزمن. حتی جار جار ئیشمە پیان وە مەجالس، ئیشم ئەوە کی تیاد، اجلس حيث ينتهي المجلس. ئەگەر مڵاڵیگە هاتگە ساعت 8 نیشتگە، یەک پیای گەورەی تیاد نەڵسن مڵاڵە. نەڵسنەی. بیلە، یە وەرجە لەلی هاتگە. یە حەق خوەیە وەرجە لەلی، یە احترام مەجلسا گردگە، یە اهتمام دیردن. دو گل سە گل دڵی شکنی، دینیت یا ئیشێ بچم ساعت 9 چم، کی خلاص بوود چم، نیشم 10 دەقیقە، لێن ئەوەڵ ما بچم هەم خەنم لە قاپیە. ئەبەد، تیاد قەدری بگر. مثل ما تیادن. م دیم یەک مجتهدی لە مجتهدین حەوزە حەقیقەتەن، مڵاڵی هاتە ناو، مڵاڵی هاتە ناو. خوەی نیشتێ وە لای قاپیە. مڵاڵی هاتە ناو و یەک دەفعە مڵاڵە سەلام دا و یە ئەڵسا ئەرای. مجتهد، ويجوز مراهقە ئەرا اجتهاد، یعنی مەرجعی يجوز. بەس، بەڵێ، مەعروف نیە و اتجاه، یعنی، ظاهر لە ئیران دیمە، یعنی، فیدیو نەشر کردن لە تواصل الاجتماعي. ئەڵسا، ئەڵسا ئەرای ئی مڵاڵە، لأن یە ئەرا مەجلس ئیمام حسێن هاتگە. بەڵێ. یە دەسوو شتر خوەیان ئی ریە گرن و خوەیان وەی منهاجە ری کەن. ئیمە گژمان پیر بوویم، گەورا بوویمن، یانە خوەیان لە شوونمان إن شاء الله ئی مەسیرەتە إن شاء الله وە سەلامەتی تەواو کەن. فە اهتمام پیان بکەیمن. ئی فطرەیانە دەور دیردن. فرسەی یانە هەیسە لە فرسەی ئیمە زیاترە. ئیمە وەرجە 20 ساڵ سەدام نەیشتەمان، نەیشتەمان نە تەعزیە بدینیم. کەدا دیمن، یعنی، مەجالس، بەس نە وەی گەوراییە، وەی قووەتە. یە رووژ سەیدی ئاوردنە ئەرا مەدینەی سەدر، لە 24 بیمن. وتن یابە سەید محەمەد الصافي هاتە، سەید محەمەدە. بەڵێ. سبحان الله، ئەو رووژ وەل یەک خوانستیمن استشهاد الإمام علی سجاد، بەڵێ، لە خان بەنی سەعد وەل یەک بیم، باسی ئەرای کردم. وتم یە جا هاوردنەد، م وەل باوگم بیم، مڵاڵ بیم. وە یە دەفە وتن یابە نەو فەرع، طبعا منبەرا لە نەو ماڵی دەرکردنەی، لە قطاع يمكن 25 نانەی، هاوردنەی لەو 21 هاوردنەی، یعنی، بەڵێ. ئەو بیرم تیاد. منبەرا نانە نەو فەرعا وە نیشانەی، فەرعا پڕەو بی، عالەما گردەو بی. زانی ثورە مەدینەی شەعبیگە، یعنی مەدینەی سەدر، عالەم محبن، گشتی ئەرا أهل البيت. بەڵێ. وە یە دەفە وتن یابە هنەیلە هاتن، ئەمن هات. ئەوسا وتن مکافحە، وتن مکافحە هات و ئەمن هات. وە یە دەفە فەقیر عالەما منبەرا بردنە ناو، عالەما دەوین. و باسی ئەرای کردم، وتم ئەو وەختە من مڵاڵ بیم، تا ئیسە تەئثیر کردەسە پیم، یعنی فرە خوەش بی، یعنی صح دەویمن، بەس یەک عەزیمەتی دا پیمان بێنیمە و معسکر حەقیگیم. والحمد لله ئەمڕوو وەل یەک بەسا خوانیمن. الحمد لله. یعنی، قەسدمە تەئثیر دیرد، نعم ئی مڵاڵە، مەشروع گەورەیگە إن شاء الله. ئەمڕوو توام وە یەک دەقە ئەڕام بیشیدن چە ڕەد دارە ئەی مەردمەیلگە ئشکال کەن لەبان خزمەت ئیمام حسێن و لەبان شەعائر؟ م ئیشمە گشت محبین و مەواکب ئەهل البیت، التفات نەکەنە مل ئی کارە، لأن رضا الناس غاية لا تدرك، ورضا الله غاية لا تترك. ئیمە هاتیمە ئەرا رضای خودا، هاتیمە ئەرا شەعیرەی ئیحیای بکەیم، شەعیرەی خوداس: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. نەوتە پیمان نگای عالەم بکەن. و ثم خودا خوەی زانێدە ئەسرەمان و زانێدە نەوایامان. بچن کار بکەن و استماع نەکەن، لأن ئی کەونە 8 ملیار ها پی، وە مل خودا تا ئیسە اتفاق نەکردنە. سربی لەلیان علمانیە و سربی لەلیان ملحدە و سربی لەلیان دین ئسلام گوم کردگە و سربی لەلیان لە نەو مسلمە و لە یەهود زیاترن. التفات نەکەن، ری خوەدان گرتینە، فرقەی ناجیگین ان شاء الله. لەو فرقەیلە کی هەلاک بوود خوەدان یەک فرقە ناجین و ری ئیمام عەلی گرتینە. ئیمام عەلی سەلام خودا لە گیانی، نە کامرە بی، نە ئذاعە بی، نە دنیا بی، هیچ نەوی، ئمڕوو مەئاثری ئەعدائی بەحسی کەن وەرجە محبینی، لأن کار ئەرا خودا کرد. و صنع خودا ان شاء الله نەتیجەتی دیار دەد وە مستەقبەل قەریب ان شاء الله. خودا موفقت بکەی، ئەرای ئی مەعلومات خوەشە و نازارە. ئیمە چیمە نەوبڕێ ان شاء الله. إن شاء الله. تەماشاکەرەیل عەزیزەیل، ئیمە چیمنە نەوبڕێ و تیەیمەو ئەرادان. هاتیمنەوە ئەرادان تەماشاکەرەیل عەزیزەیل لەی بەرنامەی مبارەکمانە بۆدکاست تۆنەیل دڵسوزی، ها وەلمانە و خادم ئیمام حسێن، مەلا هشام مندلاوی. دوبارە وە خێر هاتی مەلا. سەڵامەت بوین، موفق ان شاء الله. مەولای چەن ساڵە هایدە خزمەت؟ والله تقریبا یعنی دیای سقوط رسمی بی، یعنی دیای سقوط صدام دی مجالس و ڤیدیۆیل لام تایسە، یعنی احتفاظ وە پیان کردم، لأن لە ئەوەل روژ موثق کردم، یعنی حقیقتا. بەڵێ. لە ئەوەل روژ حەز کردم لە تەوثیق. بەڵێ. وثقی کردم. جەماعەت وتن ریا ئەو نیام چە، وتم کاکە، خودا وە عەظەمەتی شاهد تواد ئی صنع ئی کەونە کردگە؟ شاهد نیەتواد. هەزار و ئالاف الانبیاء و رسل کل کرد و ئەولیا خودا، ها؟ 124000 نبي ومرسل کل کرد تا بیشد قل لعبادي إني أنا الغفور الرحيم. و خودا شاهد نیەتواد. اعلام چشت مهمیگە. بەڵێ. تەوثیقی کەید فرە مهمە، لأن نتائجی ئەرا ئەجیالە. خۆ. ئمڕوو وەی لقاء نیشتیمنە، یجوز 20000، 30000 نەفەر دین دەی. بەس نێزانیم دیای 50 ساڵ ئەگەر عەرضی کردن تەئثیری وە مل چەن نەفەرە. یجوز من ملایین بوود، یعنی بەشەریەت فرە بوودن، اطلاع فرە بوود. بەڵێ. قەسدمە هە لە ئەوەل انتباه کردم ئەرا ئی کارە. ئەوەل مەجالسمان وە ئەربەعین بی، طبعا لأن سقوط صدام وە ئەربەعین بی. فداشتیم قەسیدەی حكم الطاغية انهار، تا ئیسە کەف دە بیرم، من و باوگم نیسایمەی، لأن شاعر نەوی، ئی چشتەیلە مثلا گشتیان وە سوریە بین و، یعنی، شعرامان و بەڵێ. وە ئیران بین و کەذا، فکەم بی شعرا. خاصەتەن ئیمە محافظەی دیالە، یعنی، محافظەیگە خەلیتیگیم لە سنە و شیعە و کورد و عەرەب و، یعنی، خەلیت گەورەیگە. بەڵێ. فنادرا ما دینید یەکی بنیسید. المهم، یەک لەحنێ ئەرا باوم، وتم، یا باوە منی تەورە ئەرامان بنیس. نیسا مل، یعنی، هەو قەسیداکی وەخت خۆی حكم الطاغية انهار. ئەوسا تۆر نەجەفی خوانسیم، سبحان الله، بەدای بەحس نەجەفی کردیم. گەر حەز کەی وە سەلیقەی ئەو وەختە خوانم ئەرات. بخوان، مەڕاتی خوان. حکم الطاغی ينهار، بسم الله والمختار. حكم الطاغي ينهار، باسم الله والمختار، ودنيانا عمي الخير، وبانت كل الأسرار. أحسنت. أتذكر المستهل، بس مستهل دە بیر. ما غایەتر داشتم لە پرسیمە لی، وەتم یە چەند ساڵە هایدە خزمەت. نعم. توام بپرسمە لیت عەلاقەت چوینە وەلی ئیمام حسێنەوە؟ سلام خدا لە گیانی. طبعا ئیمام حسێن ئیمە فەضل وە ملمان دیردن. بەڵێ. فەضل گەورای دیردن. جار جار ئەرا شونەیلی چیمن فرە دیرە، یعنی شەکەت بویمن وە ڕی کردن و کەذا. مەجالس بوود، مەجالس مەسەلەن ئمڕوو وە شوونیگە، دی ئمڕووش وە شوونی ترە، محافظەی ترە، دیرە، یعنی، بەڵێ. تزانی دیشەن بەغدا و عراق، یعنی، گشتی حتی وسائل نقلی شەکەت ئایم کەد، لأن شەوارع نێدیریم. والله کی چیمن ئەرا ئەو مەجلسە، دینیم یەک مڵاڵی نیشتگە. ئەی مڵاڵە نیشتگە، لە سلێمانی روژ بیم، فرە شەکەت بیم. یانی لە بەغدا مەجلس خڵاس کردیم، چگیم ئەرا سۆمەر، ئەرا دیوانیە. لە دیوانیە خڵاس کردیم، یەک دایرەکت ئەرا هن چگیم، ئەرا سلێمانی چگم. مەجلس داشتیمن. دیم یەک مڵاڵی نیشتگە، عەلەم بیچگی ها دەسی. تزانید سلێمانی کەمی، یانی، هە لە حسێنیە دەرچیت حس کەید وە ئەوروپەید، یانی. منەو حسێنیە دینید، بەڵێ، یانی، شعور کەید بێن مەجالس ئەهل بەیت و حزن. دیم ئی مڵاڵە عەلەمی ها دەسی و ئاخری دەد، هیچ کە مەجلسە دەس نەکریاسە پی. فرە من شەکەت بیم، طبعاً، یعنی، ڕی دیرە و کەذا و خۆم ڕانم. بەڵێ. المهم، پرسیم لە باوگی، وتم، یە چەسیە عەلەمی وەڵ خۆی هاوردە؟ وت یە شیتم کرە، وتمە. وت لە شاقام سالم، شاقام سالم، طبعاً، نەوراس سلێمانیس. وت لە شاقام سالم ئی عەلەمە گرتە هەغری دەدە شارع تا رسانمەی تا حسێنیە. وت عالم نایە کە نەوای فەریقی گە، بشیم تەشجیع فەریقی کەد و کەذا. خۆ. وتم والله ئی شەکەتیەکی کەئەنەما یەکی پەوەری شەحنی قوەتی وە یەگل دا پیم. وتم ئی مڵاڵە لەناو ئی شارە چەوەری کەد ئی مەجلسە بودن. ئیمە هاتیمنە ئیشیم والله شەکەتیمن. دی لەو روژە ئەبەد نەوتم شەکەتم وەی کارە. خۆ. وتم یا ئەبا عەبداللە، عەهد بودن بأن ئەرا هەر شوونی بودن، حتی لۆ چەومان نەقیچێد، المهم، یەک رسالەیگە وە ملمان، واجبیگە تەقدیمی بکەیم ئەرات، یەک چشمە، دو چش مەنعمان کەد، قەدەر و مردن. خۆ. لە مەجلس، سەڵەوات خدا لە گیانت. فصاحب فضلە وە ملمان، کی گەورامان کرد، عالم تەقدیرمان گرد لە بوت ئەهل البەیت. ئیمە نێدیریم یەک مەشروع انتخابی تا عالم هنمان بکەد، احتراممان بگرد و کەذا. ئیمە مەشروعمانە خزمەت ئەهل البەیت کەیم. و یە گەوراترین مەشروعە، طبعاً یە تەوفیقە. و ئیمام حسێنیشم دووسمان دیرد. ئەگەر دووسمان نەداشتود، نیەتیاردەمان خدامی بویمن، سەنەمان. ئیمە عەبیدیمن، سەنەمان. سەنەمان هیشتەمان وە عالم الذر، ئیمە سەنەمان تا ئمڕوو باسی بکەیم و هنی بکەیمن، وەلێ ئیمە چێیمن باسی ئیمام حسێن بکەیم، سەڵەوات خدا لە گیانی، ئەگەر ئی تەوفیقە لە ئیمام حسێن نەود ئەرامان؟ یعنی ئی تەوفیقە دیە چشتیگە، رەحمەت داڵگەیلمان بکەد، رەحمەت باوگەیلمان بکەد، کی وە مل ئی ڕیە بین، کی یجوز لقمەی حەلالی بی، تەئثیر کرد، کی هیشتەمان خدامە ئەبی عەبداللە سەڵەوات خدا علیه بوین. ئمڕوو ت خادم ئیمام حسێنید و یە تەقریبەن بشیم یە 20 ساڵە زیاتر هایدە خزمەت. زیاتر. 25 ساڵە، تەمام. تەقریبەن. چە فێر بیدن لە ئیمام حسێن؟ یعنی ئیمام حسێن سەڵەوات خدا لە گیانی مەبادئی و قیەمی بەشەریەت گشتی لەلی فێر بودن. بەس ئەرا تەئثیر ئەرا خۆمان. بەڵێ. ئەرا خۆمان یەک چشت م فرە وە پیم، یعنی، تەئثیر کەد. لەو چشتەیلە کی فێر بیمە لە ئەبا عەبداللە و لە مەجالسی و لە مەئاتمی، بأن بدەید بدون مقابل. عەتائت بکەیدەی بدون مقابل. یعنی نەکەیدەی مەشروط بأن قیمەتی بچدن. لأن ئی شەخصە کی ئەرێ هاتیدە چشتیگە فرە گەوراس. چە بیشیدن وە حەقی؟ ها؟ کەمە. کەمە. و چە بوەید وە حەقیشم کەمە. بەڵێ. بکەیدەی قربة لله تعالى و حەیاتت گشتی عەدلەو بودن. ئەبەد دەربەن دنیا نەو. ئیمە ئاخر چش نەنەمانە ناو قەور، هەم دین نە جیومانیە، 25000 پیلە کەفەنەگەس، هەم دچ نەفەر تیان چاڵێ لەمان وە دەس کەننەی و نەنەمانە پی و فێمالە. فرە زەحمەت نیە. ئی حەیاتە فرە مەشغولی نەویمن. الناس، المؤمن، الناس منه في راحة، الناس منه في راحة وهو في تعب. ئیمە کون یەک رسالەی بڕەسنیمن بأن ئی حەیاتمانە چی وەسیەی جبرائیل وتە رسول الله، وتە بی یا رسول الله، عش ما عشت فإنك ميت. چەنی عیشت بکەید مریدن. واحبب من أحببت فإنك مفارق. روژی تیاد ئەحبابمان، ژنمان، مناڵمان گشتی هیلیم و چیمن. واعمل ما تعمل فإنك ملاقيه. یە نقطە مهمەمانە، بأن ئی چشتە کەیمەی ئەرا قربةً لله بوو تا نەتیجە داشتوودن ئمڕوو مستقبلا. إن شرف المؤمن صلاة الليل. التزام بکەیم وە مواعیدمان و فروضمان و واجبات و مستحباتمان. یعنی عاکسەیگیم ئەرا ئی مەذهب شەریفە و ئەرا ئی ڕی مبارکە. نە بەس والله بەس وە محرم اهتمام کەیمە ئی چشتە، گشتە ئەوقاتمان. إن شرف المؤمن صلاة الليل. و قسیە، ڕەباطە قسیەمان وە مل یەسە، وعدم الطلب من الناس، وعزته عدم الطلب من الناس. ئیمە گەورای دیریمن رسول الله، کی خڵاس کەد، دەس کەیمە جیوە عالم؟ ئیمام حسین، کی خڵاس کەد، دەس کەیمە جیوە عالم؟ و یا چە خڵاسیان بکەد ئی عالم؟ بەڵێ. داسە پیمان نعمەت الصحة، داسە پیمان نعمەت وجاهە، دا ئی وجاهەتە والله وە ملیارات نیەسینیەت. جار جار دینید ئی سیاسیینە چەنی بەذل کەن، تا بەس کەسی قەدریان بگرد، بکەدران عەلی ویاک عەلی، ئەوە شوونی بنیشندەیان. ئیمە تیای ملوکیم. خوەنستم وە عەتەبە العەباسیە، و کەئەنەما وەڵڵاه کی چیمە من مەنبەرە ئەبەلفەضل عەباس، کەئەنەما ئی دنیا گشتی حوکمی کردیمنە. خوانسم وە عەتەبە الکاظمیە وە نەو حەضرەی موسا بن جەعفەر صەڵەوات خودا لە گیانی. یەعنی کەئەنەما ئی دنیا هیچ نیەهەرزدی دنیا. هەی، هەی، بەس ئی ڕیە هەرزدن. بەس ئی ڕیە مبارەکە. ئمڕوو گشتمان یەک منهاجی دیریمن کی خڵاس کەیم عەزا، ئیشیم إلى أرواح خدمة الحسين. بەڵێ. ها؟ طبعا یەوە غێر شوون نیە، شنەفتی دێکی وت إلى روح السياسي الذي سبقني، أو مثلا المطرب الذي جاء بعد؟ نیە، بەس ئیمەیمن. یەک مەنظومەی گەورەیگیم، یەک نعمەت گەورەیگیمن. عەتامان بیلە ئەرا خودا بود، نەتیجەی خودا زیاترە. شکر خودا. خودا ئەرامان چشتی ئەلگرتگە، هەم وەی دنیا، هەم وە ئاخرەت، کی ئی بەرزیە ئەرامان هاتگە، بدون ما پارە بدەیمە عالم، بدون ما یەک چشتی بگریمن تا عالم منصبی بیشی دەرەمان. و عالم دووسمان دیرد بدون تملق. و سبحان الله، ئیمام حسینیشم بەدەمان ئەرا حسینیەی، مؤمنین منطقە گشی گرد کردە سەرەمان. ما والله چت مهمێگە. ها؟ تە ئمڕوو بچو ئە نەو منطقەی بنیش. 20 سال عیشت کەیدە منطقەی، یجوز 10 هەوسا بناسید. بەس فەرعا ناسیدن. ئیمام حسین بەدەد مثلا لە بەغدا چ خەیرینە، چ مؤمنینە، و حسینیەتە تیان دیننت، و دعا رات کەن لە گشت دلیان، یە مەسلحە وەلت نێدیرن. و چ نعمەت گەورەیگیمن ئیمە. تەمەنا کەیم ئی نعمەتە ان شاء الله لە لیمان نەچە. آمین یا رب العالمین، ان شاء الله بمینید هە خادم امام حسین ان شاء الله و ئەی دەنگ مبارک. أجمعين إن شاء الله. خودی هە بمینید را خدمت امام حسین. سلامت بود. ئیمە باس بردەمان و هە دەنگ دیش نەجوان نسیمن، ملا. سلامت بو ان شاء الله. دەنگ خوانم ان شاء الله. أحسين، هذا الذي قد قدمته أشغلت فكر العالمين جميعا. أحسين، هذا الذي قد قدمته أشغلت فكر العالمين جميعا. حقا تمور لك السماء تصدعا ويسيل من حدق النجوم دموعا. أحسنت. حقا، حقا، حقا تسيل لك السماء تصدعا ويسيل من حدق النجوم دموعا. اليوم قتل النبي المصطفى. اليوم قتل النبي المصطفى. يا، يا. اليوم قتلوا علي المرتضى. اليوم مات الأنبياء جميعا. في كربلاء صريعا. زينب تقول لسان الحال: خويا جيتك، جيتك، طريت الزلم والخيل والنار، وما تانيت يسكن عج الغبار. خويا ما تانيت يسكن عج الغبار، ورد تعرف الصار ما صاير. جيتك عالرمل ودر الرمل حيوار. خويا تمنيت حلم واقعد بحلمي. وفز من نومتي. وفز من نومتي والقاك يمي. هذا أنا وياك نقرأ، أنت خادم الحسين. الله يبارك فيك. تستاهل هاي الخدمة، خدا جزاك موفق. الله خير الجزاء. تمنيت حلم واقعد بحلمي، وفز من نومتي والقاك يمي. يمي، وسولف لك ومدش لي الهمي، وشبقنك وشمن ريحة. أويلا. أحسنت. مرحوم وشبقنك، وشبقنك، وشمن ريحة أمي مشت وعيونها على حسين تربة، وخذت من دم عزيز القلب تربة. تربة، يا، يا، يا الأخت ويا الأخت، الأخت ويا الأخو يا حسين. تربة. تربة، تربة عجيبة، عجيبة تعوفني وقطعت بي. يا، يا عجيبة تعوفني وقطعت بي. وصلى الله على الباكين على الحسين. أحسنت، جزاك الله خير. خدا ئەجر و سواوت بنویسێ ملا، ئەرا ئی دەن مبارکدە. ملا، وە اختصار وە یەک دەقەت، لە نیم دەقەت کەمتریش. نعم. لە دەقەتی کەمتریش، عەفوەن. نعم. لە بان منبەر دوعا کەید ئەرا مؤمنین گشتی. ئەکید. ئەوەڵ یەک کەفیدە باڵیت کیە؟ والله ئەوەڵ دوعا کەیم، دعاء الفرج لصاحب العصر والزمان. ئمجا ئەرا سائر خدمة الحسين، و ئەرا مؤمنین، و ئەرا حقیقەتەن ئەرا شوهەدائمان، شوهەدائێ کە جسد ری ئیمام حسین کردن. بەڵێ. شەهید حاجی قاسم سلیمانی، ئەبو مەهدی المهندس. والله ئەوروژ حتی، یعنی، جەماعات نشین ئەرا سید حەسەن نەسرەڵڵا، ئەرا شەهیدەین سەدرەین، ئەرا جەمیع شوهەدا. ئمروو شیعەیمن ئیمە، یعنی، حقیقەتەن ئی رسالە لازم برەسدن. ئمروو نیەود ئیمە فەرقمان بکەن، والله فلان مرجعە و فلان هنە. ئیمە گشتمان شیعەی ئەمیر المؤمنینیم، لازم یەک دەس بویمن. ئیمە گشتمان رووژێک عەبر سەرات کەیم وە ناو ئیمام عەلی عەبری کەیمن. وە ناو مەراجع عەبری نیەکەیم، مەراجع ریگن ئەرا ری ئەهل البەیت. نە والله بکەیمەی ری تەفرقە بود لا سامح الله. گشتمان ان شاء الله یەک دەس بویمن، ئەرا گشت مؤمنین دوعا کەیمن. ئەرا گشت ئەتباع مەدرەسەی ئەهل البەیت صلوات خدا لە گیانیان. موفق بیت ان شاء الله، خدا ئەجر و سواوت بنویسێ. مەمنونیم ئەرا قبول ئەی دعوەتە کردید، ئەرا ئەی قەنات مبارکە هاتی. یعنی ئیمە مەمنونیم لەلیدا، موفقین ان شاء الله، ئەزیەت کیشانیشە، موفقین ان شاء الله. خدا موفقت بکە. ئیمە هاتیمنە ئاخر بەرنامەمان، تماشاکەرەیل عزیزەیل. ان شاء الله تیمنەو ئەرا میوان تازەیگ و نەوحەخوەن تازەیگ ئەرادان. خدا حافظ.